Última comunidad. ¡Aplauso para Cidade Nova! Nuã ngẽma Belémcagü, machi visitantecigü, rü ñaã rü chütawa rü nagawa nixĩ ñaã. Rü wena tama tá woegu, rü naégagu ya Tupana tá torü caipetü tá nixĩ ñaca. Rü ngẽmaãcü rü naga chaca i ngẽwacügü chorü canto Edilson, norü ügü i palcowa, acaxü̃ pela primeira vez palcowa, ñaã nachica mechiwa, rü aruü̃ Celito, rü ngẽmaãcü wena tama tá nawoegu ñaã ngẽwacane ĩãnecagü daa ĩãne i mechinewa. Rü pema dama tãũnecü icha ngúegura i cada um wüxichigü tüma rü maü̃wa. Rü pema tá nüxü̃ pecua̱x tá na wüxichiga rü saúde na tama namexü̃. Rü tama icha ngúegugu dama tãũnecüwa na cüchataxuxü̃ ñaca. Rü ngẽmaãcü moxẽ i naxca̱x ñaã íraüdexa rü ñaã nüxü̃ pedau i ngẽwacügü ĩãnecagü tá noxĩ. Rü i cuatro uraü̃xü̃ chorü yüxü̃ tá na rü nuã na pixacutü ñaca rü duü̃xü̃wa nayuxu rü moxẽ naxca̱x ngẽma rü taxuma tacü chixexü̃. Rü ngẽmaãcü ñaã norü wüxi tá ĩnü i naxca̱x nuẽxü̃ norü nainecü ñaã. Cuwa Edilson. Nagre norü, nagre norü, nagre norü, nagre norü. Moxẽchi ca, ngẽma nüxü̃ ngẽwaca̱x nixĩ nüxü̃ ĩcai natücumü, atcümaãcü ãtücumüxü̃ca̱x, ñuxãcü rü marü nüxü̃ pidauxü̃ca̱x, rü düxwagu naya taunecügu taxuü̃ma nüxü̃ ngupetügu rü wena tá peca nixĩ i wayuguca̱x, ñaa natücumü ñuxãcü nüxü̃ pidauxü̃, nüxü̃ pepewa iyui.